Mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, kom pu che, fachantü kimafiyiñ tüfachi dungu. Iyechi müley chem am ta ngillatun, ngillatun dungu. Iyechi nga konki ta che, ngellipuki ta che, iyechi nga tañi kom che llemay, iyechi nga tañi mañumngeael ta iyechi nga pu wülpelu ta mongen llemay, iyechi nga pu elmapun, fey müley tañi iyechi nga tañi ngellipuael, tañi iyechi kümeleael kümeke nga ketran, itrofill nga dungu tañi tripayael tüfachi dungu mew. Inangechi mu kay niefiyiñ ta kamarikun. Chem am ta kamarikun? Kamarikun ta iyechi nga ka femngechi llemay ngellipuki ta che itrofill nga dungu mu, iyechi nga elmapun mu, welu tüfachi trawün mew, mapuchi trawün mew, upan iyechi nga lleno itrofill nga dungu mu, nütuy iyechi nga kom tañi iyechi nga itrofill ketran ta che, fey ta mañumketuy. Chumngechi tripay tati ketran, chumngechi tañi yall llemay, femngechi mañumtuki ta che, upan tripalu feychi nga walüngke dungu. Llellipun, iyechi nga llellipun, llellipuke müten ta che itrofill nga tañi itrofill nga dungu mu, norümngeael ta tüfachi iyechi nag mapu mu itrofill nga dungu mu llemay, itrofill nga feychi müley tañi allkütuael feychi elmapun, ngünemapun, fey ta müley ta itrofill nga ta kümeleael ta che itrofill nga dungu mu. Fey ka müten kom pu peñi, kom lamngen, chaltu may tamün kom allkütufiel. Mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, kom pu che allkütulelu ta tüfachi dungu mu, fachantü may iyechi nga nütramkayafiyiñ iyechi nga ngillatun dungu, tañi chumngechi amulngekefel, chumngechi llitungekeel iyechi nga kom ta tüfachi dungu. Wünelu mu feypian itrofill tüfachi dungu mu, ngillatun dungu mu ta müley kiñe ñidol, kiñe welliñ tañi iyechi nga tañi witrampürangekeel, tañi iyechi nga tañi llitungekeel tüfachi ngillatun. Welu ka femngechi llemay, trawüki ta che, ngellipuael llemay, itrofill iyechi nga nüngeki ta kulliñ llemay tañi werwantungeael tüfachi ngillatun dungu mu, müley tañi trapümngeael itrofill ketran llemay, kümeke nga muday, iyechi nga müley ta mürke llemay tañi ngellipuael ta che elmapun mu. Ka femngechi kiñe püle, kiñe trokiñ mapu mu tüfachi ngillatun mu, iyechi nga amulngeki epu antü, küla antü, küla pun ta ka mekeki ta che. Kom iyechi nga ta pu trokiñ mapuche iyechi nga pu lelfün mu, llitungeki, entungeki, witrampürangeki pu ngillatuwe kam ngillatun. Iyechi nga itrofill nga müleyki ta mangiel llemay, puwki ta mangiel, puwki ta pu ayekafe llemay, iyechi nga trutrukatual, püfüllkatual, itrofill kultruntual ta iyechi nga kom pu che llemay, kellual, kelluwal, iyechi nga femngechi llemay, upan sewlu kay, ikey ta che itrofill dungu mu, feymu kom küme tripaki, kom küme adentungeki ta dungu chew püle, chew mapu rume, iyechi nga ngillatun pingelu. Chaltu may kom pu peñi, kom pu lamien tamün allkütufiel. Mari mari kom pu che, kom pu peñi, kom pu lamien. Fey nütramkaiñ ta tüfachi dungu. Fey ta konlelu, feypiafiyiñ wünelu mu. Kimeltuwün. Paliwe mapu. Iyechi nga feychi welliñ chew tañi awkantupemum kom pu che palin dungu. Koyawtuwe mapu. Feychi welliñ mew, feychi mapu mew chew tañi koyawtukemum pu che. Trürüwe mapu. Feychi welliñ, feychi mapu, fey ta trürümpemum dungu ta che. Trawümpemum ta che. Feychi che tañi nütramkakemum iyechi welliñ, iyechi nga tañi chumli ta dungu tañi feypial ta che, trawüki feychi welliñ mew, feychi mapu mew ta che. Chaltu may tamün kom allkütufiel, kom pu peñi, kom pu lamngen.